Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hơbông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mlam klăm anai kâo kiăng pơr pơjưh lui hăng tơlơi kah channel kơ kâo ră anai. Ƀiădah anŭn kơ abih bang bruă, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo hmâo hmư̆ kah tơpul Pô Lŏn ñu hmâo hiăp sat, laih anŭn tum tơlơi ñu pơmĭn. Ñu laĭ kâo kơ ngă kênh Hơbông News anai, ñu laĭ prung prang tơ yŏng, laih prung prang bruă, laih pơčut tơdruă, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kâo pơmĭn tui kâo pơpô lĕ, kâo ngă kênh channel anai lĕ, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, yua hơget kâo pioh hla kơ, laih kâo ghép kơ ƀing, ƀiădah anŭn wa ơi Machăm, ƀiădah anŭn wa ơi Imut Mlô, wa ơi Idwin Ƀôn Dap, wăt wa ơi Rơng, wăt hăng wa ơi Kơk, wăt ayŏng Iphơ, wăt hăng ayŏng Sam Kơsor, wăt hăng ơi Daniel, wăt hăng ơi Yônathan, wăt hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wăt hăng pơtao Jrai kơ ƀing ta, wăt hăng ƀing Yuan klin ñu dŏ lăm anai. Ih hmâo ƀuh laih amăng rup anai, hơget tơlơi pia kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ lu mơnuih ñu laĭ ta ghép tui anai lĕ, ñu laĭ kiăng pơdjai tơdruă, ta ghép tui anai lĕ, ñu laĭ kiăng pơčut tơdruă, ta ghép tui anai lĕ, kiăng plah mă tơdruă kơ ƀing ta, laih anŭn pơgop kơ ƀing ta kiăng mŭt đảng Dân chủ, ƀiădah anŭn mŭt đảng Cộng hòa, laih anŭn ƀing Dân chủ mŭt đảng Cộng hòa, ƀing đảng Cộng hòa mŭt đảng Dân chủ, kiăng pơjơ̆ tơdruă, laih kiăng pơklah tơdruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo pơmĭn lĕ, tui kâo tui anai met wa ayŏng adơi hŏ. Brơi ih hmư̆ kơjăp hŏ, laih hmâo akŏ glô, laih hmâo amăng kia, laih hmâo amăng bah, laih khŏm mĭn, laih hmâo mơta, laih khŏm lăng sĭt tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Ƀu djơ̆ ôh kâo kiăng ƀing ta klah kơnung pha djuai. Ƀu djơ̆ ôh kâo kiăng pơrai glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh kâo mă wa Machăm kâo kiăng pơmŭt nao pơ ayŏng Iphơ, laih ƀiădah anŭn kiăng pơdjai hĭ ayŏng Iphơ. Kâo ƀu hmâo mă ôh ayŏng Iphơ, laih anŭn pơmŭt nao kơ sang pô ană čư̆, kiăng pơdjai hĭ sang pô ană čư̆. Kâo kŏn mă lĕ, ƀing wa Imut Idwin, ƀiădah anŭn kiăng pơrăm hĭ bruă kơ ơi Machăm, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo hluh, laih ih lăng bĕ lŏn čar kơ ƀing ta ră anai. Anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta Yuan klin mă, taih pơdjai ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơ ta pô pơdjai kơ tơdruă kơ ƀing ta pô. Ih ƀuh ƀing hơkrŭ kơ ta ră anai, ih lăng glaĭ kơ ƀing ih pô. Rĭm kâo pioh anai rĭm hla kơ, kơ ƀing ih kiăng pơdơ̆ng kơđi čar. Samơ̆ kơđi čar, sa boh kơđi čar dŭm boh hla kơ. Ih tơña bĕ mi, dŭm boh ƀing ñu pioh hla kơ lăm anŭn. Samơ̆ hla kơ pô phŭn ñu hiư̆m pă lĕ. Pô hla kơ dŏ ñu hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m pă lĕ ta ră anai. Ih pơmĭn lăng met wa ayŏng adơi, ih pơdơ̆ng ƀăm tam, ƀiădah anŭn năm pŏk hla kơ, tơjuh čô khua. Laih mông anai dơ̆ng ti đĭ sa boh hla kơ tơ̆ng mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui kâo hmâo ƀuh laih anŭn lăm Facebook, lăm ƀiădah anŭn trang cá nhân pô hlơi ti anai ti adih kâo thâo krăn. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơ tơpul kah Pô Lŏn. Ƀiădah anŭn ñu hmâo bưp hrŏm bit laih anŭn hiăp amăng radio, laih amăng live, laih anŭn link together, laih anŭn abih bang bruă, laih ƀing ñu hmâo mă, laih anŭn hiăp hrŏm bit, laih ñu hiăp glaĭ kênh Hơbông jing ñu, ngă prung kơ ƀing ñu. Yua hăng ghép hla kơ anai yơh, jing ñu tơlơi rŭng răng kơ ƀing ñu djŏp abih bang bruă. Yua mơ̆ng ghép hla kơ anai yơh, yua ñu ƀu hmâo sŭk tŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh met wa ayŏng adơi, pap drap đơi tơlơi hluh kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Hluh mă set seo đĕč, tơmă laĭ tơlơi kơhnâo. Hluh mă ƀiă set seo đĕč, laĭ tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi kiăng mă bruă kơđi lŏn čar. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Kâo ghép anai lĕ, kâo kiăng ƀing pô djă akŏ ñu thâo hluh. Tơdah ta kiăng git gai hăng tơlơi anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Tơdah tơjuh pŏk hla kơ anai nao pơdơ̆ng glaĭ pơ Central Highland ta djơ̆ mơ̆n hă? Ƀing ih mĭn hă. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng kâo mă tŭm abih ƀing ih laih kâo kiăng pơgop, laih kiăng ƀing ih thâo hluh, laih ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp. Ƀu djơ̆ ôh kâo kiăng ƀing ih nao pơdjai tơdruă. Tui anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ ôh kâo pơđar lĕ, kâo pơr đĭ lĕ, ơ wa Imut Mlô, laih ih hil bĕ wa Idwin Ƀôn Dap, ơ wa Idwin Ƀôn Dap, ih hil bĕ wa Machăm, ơ ơi Kơk Kơsor ƀiădah anŭn ană, ơi khua Kơk Kơsor ƀiădah ană, ơi khua pô anai pô adih, hil bĕ tơdruă kơ ƀing ta, djơ̆ mơ̆ kâo pơr anŭn, kâo ƀu hmâo pơr anŭn met wa ayŏng adơi. Kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, kâo kiăng ƀing ta khăp kơ ană plơi pla, kâo kiăng khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng jơlan anŭn tŏ, jơlan anŭn tŏ, brơi ƀing ană plơi pla kơ ƀing ta rơbat, tơlơi hluai ñu ruah mă kơ ƀing ta. Samơ̆ črăn hrup anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi hơi ƀing pô Thái, brơi ƀing ih khŏm hmư̆ hă, pô hlơi ngă channel ƀiădah Pô Lŏn. Tơdah sa hrơi ih či laĭ anăn kâo, kâo či laĭ anăn ih mơ̆n. Samơ̆ mông anai, rơngiao mơ̆ng kâo pơr anai kơ ih hmư̆ glaĭ dŭm tơlơi ih pơhiăp hŏ. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng pơthâo brơi kơ ƀing ih ră anai. Kâo ghép hla kơ anai, kâo kiăng ƀing ta mă bruă sa ai sa pran. Laih kơjăp tơdruă, ƀiădah hăng kơ anŭn tŏ, kơ anai tŏ, thâo lăng tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n, Mi čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn ñu tơgŭ, ñu krŭ lĕ, ča sa črăn mơ̆n. Yua anŭn ñu dưi mă glaĭ lŏn čar, laih ƀiădah anŭn dưi pơdơ̆ng lŏn čar, kơdơ̆ng abih bang hăng tơlơi tip kơ ñu. Samơ̆ hrup anŭn tơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn ta hmâo lŏn čar, ƀiădah anŭn ta hmâo klah kơnung, ƀiădah anŭn ta pha djuai, laih anŭn kiăng ngă ană party kơ ta pô, laih Yuan lĕ anŭn pia lĕ đảng. Laih anŭn đảng anŭn tŏ, đảng anŭn tŏ, ƀiădah anŭn lĕ đảng lĕ rơgơi lĕ ñu hmâo git gai tơlơi lŏn čar. Samơ̆ đảng ƀai ñu ê ană plơi pla khăp anŭn lĕ đảng anŭn ñu git gai kơ lŏn čar. Pơ lĕ kơ ta ră anai, ƀiădah anŭn ta anai anŭn aka hmâo lŏn čar met wa ayŏng adơi hŏ. Ƀiădah anŭn Yuan tê tŏ hmlăm Nguyễn Xuân Phúc tê, ñu thủ tướng Phạm Minh Chính tŏ, tŏ pơ Việt Nam đôč ñu aka ƀu djai ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ƀing ih pơmĭn lĕ mơñă hă, tơlơi ih či wĭt glaĭ hă, ƀiădah ih pơmĭn lĕ mơñă hă, ih či mă tơlơi tui hă. Samơ̆ ƀu hmâo mơñă ôh met wa ayŏng adơi ah. Ƀiădah anŭn ta djă akŏ, ta khŏm sŭ tơña. Tơdah tơlơi ană čô ta hiăp djơ̆ hă, ƀiădah soh glaĭ. Tơdah lĕ soh glaĭ anŭn rơkâo kơ ƀing ih iâu glaĭ pơ kâo. Ƀiădah anŭn ơ nô, ơ dăm. Tui anai tơlơi pơhiăp kơ ih, čăm mă djơ̆ mơ̆n, samơ̆ ih anăm mă tah pô anai, ih anăm ghép tah pô adih hŏ. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ bruă kâo ngă tui anai tơdah ih tui ư lĕ tui ư, ƀiădah ƀu tui ư lĕ lui. Hrup anŭn tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta tơdah mơnuih tơnâo. Ƀu djơ̆ ôh, ta hil, ta hiăp, laih anŭn ta ngă tui anai ngă tui adih, laih hiăp rơkŭt kơ ƀing tơdruă ta. Ih lăng wĕ, ƀơi rup anai, hơget kâo pioh. Nguyễn Phú Trọng, dua ñu Phạm Minh Chính anai, hơget tơlơi pia kâo pioh lăm anai. Ƀiădah ñu iâu kơ phung Yuđa ñu klưh nao tơhan kơ ƀing ñu, gah tơring Pleiku, gah tơring Dak Lak, gah tơring Lâm Đồng, gah tơring Dak Nông. Leh ñu pơdŏ, leh anŭn kiăng wai lăng kơ ƀing phung Yuđa ta. Hlơi đaŏ kơ Ơi Adai lĕ mă iâu nao pơ să, leh ñu teh. Leh ñu krư̆, leh anŭn tơl djai mă sang krư̆ sang mơnă. Pơ ƀơi ană hla kơ anai tơ̆ng, hiư̆m pă lĕ tơlơi pia anai lĕ. Ƀiădah anŭn ană ơi Kok Ksor, jing ñu Daniel, jing ñu đang kơ, jing ñu ăt hmâo hla kơ. Pơ wa Ma Čăm, ơi Ma Čăm anai ăt hmâo hla kơ. Pơ ơi wa Y Mut Mlô ăt hmâo hla kơ mơ̆n. Leh anŭn wa Y Duen Buôn Dap, leh anŭn wa ơi Rông, wơ̆t hăng ayŏng Y Phơ. Ƀiădah pih păng ƀing ih anai hmâo hla kơ soh. Samơ̆ ih kiăng git glaĭ git gai pơ lŏn čar Việt Nam ta. Tui anŭn mơ̆n ană plơi ră anai ñu aka ƀu thâo hluh lĕ mơ̆n, yua hơget lĕ? Ƀiădah anŭn ƀing ih lĕ, pô anai lĕ Pôlôn. Samơ̆ Pôlôn kiaŏ tui kâo anai. Mơ̆ng gih hmư̆ hŏ, hmư̆ rơđah hŏ Pôlôn hŏ. Ƀiădah lĕ ngă kênh channel Pôlôn hŏ. Pôlôn, ih thâo mơ̆ Pôlôn? Pôlôn lĕ pih ƀing ta, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing ih ôh Pôlôn. Ƀu djơ̆ hơčô ih ôh Pôlôn. Ih thâo hluh kơ bruă anai, bruă Đêga, arăng iâu pơya Đêga, Montagnard. Montagnard tức là arăng iâu čung. Ƀiădah anŭn sắc tộc ta Jarai, Êđê, Sêđăng, Stiêng, Kơčeh, leh Mơnông, Hruai, leh anŭn lu ƀing djuai ania ta pơkŏn tơ̆ng. Arăng hmâo iâu kơ ƀing ih, ƀing ih lĕ anŭn ƀing ih pô lŏn, leh anŭn pô lŏn, leh anŭn tơdah lĕ arăng iâu kiăng gum gôp, ƀiădah anŭn pih păng ƀing ih kiăng pơkra. Arăng kĕp hla kơ anŭn ƀu djơ̆ arăng ƀrưh mưč kơ ƀing ih ôh. Arăng kiăng ƀing ih thâo hluh, leh anŭn kơđi čar kơ ƀing ta. Kơđi čar kơ ƀing ta lĕ ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua. Tơdah hơčô kơ ƀing ih, ƀing ih ƀu dưi glaĭ, met wa ayŏng adơi, kâo lĕ tơpă. Yua hơget lĕ? Ta Jarai ta, ƀiădah anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta, ta kiăng Rơđê, Bahnar, Sêđăng, Stiêng, ta kiăng mă bruă sa pran sa jua. Ta kiăng pơgop, ƀu djơ̆ ôh ta kiăng klah kơnung pha djuai. Hrup anŭn mơ̆n kâo pioh hla kơ ƀơi anai anŭn lĕ kâo kĕp, anai anŭn lĕ kâo ƀu djơ̆ ôh kâo kiăng ƀing ih pơteh tơdruă. Kâo ƀu kiăng ƀing ih pơčut tơdruă. Kâo pơƀut hrŏm bit lĕ kâo kiăng ƀing ih thâo hluh hơget tơlơi kâo pơhiăp. Kâo kiăng ƀing ta pơrơnôm, kâo kiăng ƀing ta thâo sŭ tơña, kâo kiăng ƀing ta thâo pap tơdruă. Ih ƀuh lĕ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ñu mơ̆ng tŏ phŭn rô hơkrŭ lĕ truh ră anai ƀu djơ̆ ƀiă thŭn blan ôh. Ih thâo mơ̆n, bruă hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta djai mơ̆ng sang krư̆, ană ƀôn sang ta djai sang mơnă. Djă ană ƀôn sang ta djai mơ̆ng lăm glai klô, samơ̆ ih ƀing ih ƀu thâo hluh ôh bruă anŭn. Samơ̆ ih dŏ pơ čar Thai, ih pơčut nao ƀing pơpă Mi. Ih dŏ pơ čar Kur, ih pơčut nao ƀing pơ čar Mi. Hơget tơlơi mă bruă kơ ƀing ih, tơlơi rơngai kơ ƀing ih hmâo lĕ? Tui anŭn mơ̆n, dŭm hăng tơlơi ƀing Pôlôn ră anai ƀiădah pơhiăp, kâo hmâo hmư̆ lĕ video ƀing ih pơhiăp, ƀiădah anŭn ih hmâo brŏk ƀuah kênh Hbông News, ƀiădah anŭn kâo ngă kênh Hbông News anai, ƀu djơ̆ kâo blah kơ ƀing ih ôh met wa. Kâo ƀu djơ̆ kâo kơdơ̆ng glaĭ kơ bruă kơ ƀing ih ôh. Kâo kơdơ̆ng kơ ƀing Yuan klin, yua ƀing Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta ƀu thâo hrơi mlam. Tơhmang kơ ƀing ta, leh sua mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kâo pơkĕp hla kơ kơ ƀing ih yua kơ prăk, leh anŭn yua kơ kăk, leh anŭn yua kơ tui anai tui adih ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo ngă, yua kơ prăk, yua kơ kăk, brơi ƀing ih ngă wĕ. Tui anŭn kâo kiăng. Hơr giăm mơ̆ng anŭn tơ̆ng met wa ayŏng adơi. Tơdah kâo pơƀut kơ ƀing ih hla kơ, pih păng ƀing ih, ƀiădah anŭn pơmŭt hrŏm ƀing ih ră anai. Ƀu djơ̆ kâo kiăng ƀing ih hil anai tơdruă, leh pơdjai tơdruă. Ô, ƀing ih thâo hluh tơlơi pơhiăp kơ kâo hŏ. Ƀu djơ̆ kâo mŭt kơ đang ih, kâo mŭt kơ reh kơ đang anai. Ƀu djơ̆ kâo mŭt reh kơ đang tih, kâo mŭt đang tih. Samơ̆ kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah đaŏ Công giáo tŏ, đaŏ Tin Lành tŏ, đaŏ tui anai tŏ, đaŏ tui adih tŏ, ñu đaŏ Ơi Adai soh sel. Kâo hmâo klah kơnung pha djuai ôh, tơlơi đaŏ ñu, tơlơi đaŏ ñu, tơlơi đaŏ kâo, tơlơi đaŏ kâo, tơlơi đaŏ pô tih, tơlơi đaŏ pô tih. Samơ̆ brơi ƀing ih min răp mơ̆n bruă kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih đang hơget thâo, đang Republic thâo, Democrat thâo, đang hơget thâo, anŭn bruă ƀing ih ngă. Samơ̆ kâo lăng lĕ črăn kơ ƀing ih mă bruă lĕ ƀu djơ̆ ôh ƀing ih tha. Samơ̆ ƀing ih lĕ ba jơlan hlâo. Hlơi iâu ur krao ană plơi pla ană ƀôn sang kơ ƀing ta đưm đă ră hlâo lĕ? Djơ̆ mơ̆n hă kâo lĕ brơi Pôlôn? Hlâo tih anŭn lĕ tui kâo ƀuh leh tui yŏng kâo kiaŏ tui ur krao wơ̆t kâo pô. Ƀiădah anŭn wa Rơlan Ngol anai. Ƀiădah anŭn ñu iâu pơthưr, ƀiădah ñu hmư̆ mơ̆ng bruă ơi khua Kok Ksor trun. Leh anŭn ƀiădah anŭn mơ̆ng pô sang pơpŭ ană čư̆ djơ̆ mơ̆n hă. Leh tŏ tui dơ̆ng. Leh anŭn ơi Kok Ksor leh ñu kiaŏ tui ană bruă hơdră kơ Y Bham Ênuôl leh pơtrun ñu kĭ brơi kơ đưm đă ră hlâo djơ̆ mơ̆n hă. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n đưm đă ră hlâo tơlơi phŭn rô anŭn tam hmâo hmư̆ ư pô hlơi ôh met wa ayŏng adơi ah. Y Bham Ênuôl leh anŭn anai luet leh anŭn tŏ tui dơ̆ng ơi khua Kok Ksor. Leh ră anai dơ̆ng jing ñu ta ka ƀu hmâo pô hlơi kiăng tơgŭ đĭ ôh. Samơ̆ hiam mơ̆n ƀiădah anŭn wa Rơlan Ngol ñu hmâo tui ră ruai tơlơi pơhiăp. Ƀiădah anŭn ră ruai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ kâo ƀu tŭ ư ƀing tơpul kơ ƀing ñu dŏ pơ lăm čar Thái. Ƀiădah anŭn yua hơget lĕ? Tơdah kâo kĕp hla kơ kơ ƀing ih, ô wa. Ƀiădah anŭn ô met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ƀu djơ̆ ôh kâo kiăng ƀing ih pơdjai tơdruă. Kâo kiăng ƀing ih thâo hluh mơ̆ng hla kơ kơ ƀing ih. Năm pŏk hla kơ ih kiăng kơ či pơdơ̆ng lĕ pơ Tây Nguyên kơ ƀing ta anŭn hiư̆m pă lĕ? Ană plơi ñu kiaŏ tui hla kơ leh. Hrup anŭn mơ̆n ta pơtih anŭn ñu rơma pơh tĭng gah anŭn Việt Nam, gah Kur pă pơh tĭng. Samơ̆ hiư̆m tih anŭn lĕ, tơlơi truh kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ƀing ih pơmin lĕ ti mă klĕ lŏn čar kơ ƀing ta. Mơ̆n hă, mă mơ̆n tuñ hlom tui ƀing ta pơmin hă. Hăng tŏ tui anŭn dơ̆ng. Tơdah ƀing ih hmâo mơ̆ng kiăng lĕ ƀing ih khŏm min. Ƀu djơ̆ kâo hil ƀing pô hlơi ôh. Tui kâo ƀuh ƀing gah tơpul wa Y Duen Buôn Dap ñu hiăp klĕ mơak. Samơ̆ gah sang pô ană čư̆ ñu hiăp klĕ mơak. Ƀiădah anŭn gah lăm kơ Krist ñu hiăp klĕ mơak kơ kâo, kâo hmư̆. Ƀiădah tui hăng Pôlôn anai, ƀiădah anŭn kênh channel Pôlôn anai ñu hiăp ƀu mơak ôh. Yua hơget lĕ ñu kiăng ta support kơ ƀing ñu. Yua ñu kiăng kâo support kâo lĕ leh. Wa Ma Čăm wơ̆t wa Y Mut, Y Duen, ƀiădah anŭn wa ơi Rông, wơ̆t hăng yŏng Y Phơ, wơ̆t hăng ơi Daniel, wơ̆t hăng ơi Jonathan, wơ̆t hăng ƀing tơpul pô anai, tơpul pô tih, Canada tŏ, Finland tŏ, kâo kiaŏ tui soh sel đôč. Samơ̆ kiăng ta mă bruă hiư̆m pă thâo djơ̆, ta wai lăng klĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn lu mơnuih ñu pơmin lĕ, tơdah kâo kĕp hla kơ anai kâo kiăng pơrăm pơrai bruă kơ ƀing ta. Kâo kĕp hla kơ anai kâo pơdah bruă kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, hrup anŭn mơ̆n kâo hmâo hmư̆ sa čô đah bơnai gah ƀôn Sam. Ñu laĭ kơ kâo, yua kơ ih ngă YouTube anai yơh, ƀing công an hmâo iâu mơi, leh ƀu brơi kơ mơi hră mơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră pơthâo brơi pơpih bang ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh, Yuan ƀlŏr lĕ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng mơ̆ng anai ôh met wa ayŏng adơi, Yuan ƀlŏr mơ̆ng rơnŭk ơi Bác Hồ tih, ñu ƀlŏr biă mă, ñu ƀlŏr ƀu hmâo ƀlŏr biă ôh, ñu ƀlŏr djŏp čar truh pơ Geneva tih. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ta lĕ hlŭn kơ Yuan nanao. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai lĕ, ta ngă mă đơ set, ta đĭ pơang kơ ta pô, leh anŭn klah kơnung pha djuai support mơi kơ mơi hmâo tơlơi tui. Ƀu djơ̆ ôh arăng mă bruă anŭn. Tơdah ta thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdu tŏ, wăt tŏ, biă dah anŭn mluk tŏ, mgu tŏ, ta khăp pih bang. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n. Sa ƀĕ kơi tui kơ mơtô brên. Một cây chẳng làm nên non, Yuan laĭ hŏ. Ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tui anŭn Yuan pơya brơi kơ ƀing ta. Tui tơlơi hrăm hră kơ kâo hŏ. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng hơgŏ sa kyâo anai. Lĕ ih sĭ tơgŭ mă anŭn ih pla đơ đam lăm tơnah, anŭn ƀu hmâo ôh met wa ayŏng adơi ah. Brơi ƀing ih thâo hluh bruă ră anai. Ƀu djơ̆ kâo hil kơ wa Y Mut, biă dah ƀu djơ̆ kâo hil wa Macham, biă dah ƀu djơ̆ kâo hil wa Y Duin, biă dah ƀu djơ̆ kâo hil ơi wa Narong, biă dah djơ̆ kâo hil yŏng Y Phơ, biă dah anŭn, ơi Daniel, wơ̆t hăng ơi Jonathan, wơ̆t hăng ƀing tơpul pơkŏn ôh hŏ, gah lăm kơ Krist ôh hŏ. Kâo kiăng ƀing ta mă bruă sa ai sa pran. Bruă kơ ƀing ta ta thâo yơh, klah kơnung pha djuai yơh, kơ ƀuh, biă dah anŭn klah sang Ơi Adai anai, klah sang Ơi Adai adih, tơbiă rai lu mục sư, tơbiă rai lu khua tŏ pơyơr, tơbiă rai lu ƀing khua, tơbiă rai lu hlơi sam gru. Samơ̆ kâo kiăng ƀing ta pơglưh lĕ bĕ pran hil đet, leh mă bruă bĕ hrŏm bit, leh pơgop pih bang ƀing ta, leh anŭn kiăng ta kiăng ba glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo tơlơi bơngač, hmâo tơlơi čang rơmang, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh kâo pơkĕp ƀing ih anai, kâo kiăng ih pơtaih tui ih, pơdjai tui ih, pioh jrao tui ih, kâo ƀu hmâo laĭ ôh tui anŭn. Amăng hră Ơi Adai ñu pơtô tui anai: Khăp bĕ kơ ƀing phung iâu gah, biă dah anŭn pô hlơi ană sang jĕ giăm kơ ih, hrup ih khăp ih pô. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih khăp kơ ih pô, lĕ ih răng răng lĕ ih ƀu khăp. Hrup anŭn mơ̆n ƀing gah tơpul pô lăn ñu hmâo črông sai kâo hmư̆. Biă dah amăng video anai kâo hmâo pĕ klăp pơklon kơnh. Tơdah ƀing ih ta thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta rơbat nao sa ai sa pran. Brơi ƀing ta thâo khăp, thâo kơjăp, laih anŭn hrup anŭn mơ̆n tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ kiăng abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Anŭn mơ̆n ta či ba kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Bruă anŭn tŏ, anŭn tŏ, brơi ƀing ta thâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Klah kơnung pha djuai ta či djai, biă dah anŭn ta gum gŏp ta či hơdip, hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo, brơi ƀing ih thâo hluh kơ abih bang bruă. Ƀu djơ̆ kâo gĕp hla kơ anai, kâo ƀu hil ƀu lĕ ôh. Kâo khăp kơ abih bang ƀing ih. Ƀu djơ̆ ƀing ih lĕ kâo khăp abih bang ƀing ih. Lĕ anŭn mŭt kơ anai pơčut kơ adih, mŭt kơ adih, pơčut kơ adih, kâo hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih anai. Samơ̆ kâo ƀu hmâo tui tơlơi pơmĭn ôh. Tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, tơdah ƀing ih pơmĭn, ƀing ih mluk pơtô. Ƀing ih ƀu thâo phê pho. Ƀing ih ngă kơđi kar ƀing ih mluk. Kâo lĕ brơi anŭn. Tơm kâo, kâo hmâo lĕ ôh. Tơdah lĕ kâo hmư̆ ană wa Rơlan Ngol ñu lĕ, anŭn ană čih nit mơ̆n kâo lĕ lĕ. Samơ̆ wa Rơlan Ngol ñu hmâo lĕ ôh. Wa Y Mut, Y Duin ñu hmâo lĕ ôh. Wa Ơi Rong ñu kŏn hmâo lĕ lĕ. Biă dah Ơi Kơk mơ̆ng hlâo ñu kŏn lĕ lĕ. Biă dah anŭn Ơi Daniel wơ̆t hăng ayŏng Y Phơ ñu hmâo lĕ ôh kơ kâo anŭn. Samơ̆ tơpul kơ ƀing ñu dŏ amăng čar Thái hŏ. Samơ̆ brơi ƀing ih mĭn tơdah ƀing ih kiăng hmâo tơlơi kơđi tơnô, biă dah amăng kơnong kĕt ih či lĕ lĕ pơ kâo. Brơi ƀing ih rai pap kơ kâo. Hrup anŭn mơ̆n, amăng Facebook kâo Yuan Gĕč kâo hmâo pơr đĭ laih abih bang bruă. Samơ̆ mông anai, ƀu djơ̆ lĕ pô lăn lĕ ƀu djơ̆ kơ ƀing ih ôh. Tơdah ƀing ih hơkrŭ ƀing ih kiăng blah tŏ tơlơi ƀing ih, ƀing ih glaĭ blah wĕ, ƀing ih tơdah ƀing ih hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi kơhnong, tơdah ƀing ih hmâo tơpar kơ ƀing ih pô, tơdah ƀing ih hmâo ia jrao kơ ƀing ih pô, tơdah ƀing ih hmâo ling than kơ ƀing ih pô, ih glaĭ blah wĕ tơlơi anŭn. Yua kâo ƀu hmâo pơgă pơkŏm ƀing ih ôh. Kâo ƀu hmâo mă bruă đảng cộng sản, hmâo bruă đảng cộng hòa ôh. Kâo lĕ jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo iâu pơthưr. Ơi Adai ñu iâu kơ ƀing ta pơthưr kiăng đaŏ kơ ñu. Đaŏ kiăng hmâo tơlơi khăp tơlơi pap. Đaŏ kiăng hmâo tơlơi thâo hluh, laih ta hmâo tơlơi soh kiăng pap tơdruă. Hrup anŭn tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ lĕ anŭn kiăng pơkĕ tơdruă, kiăng pơdjai tơdruă, kiăng blah tơdruă. Biă dah anŭn ƀu khăp ôh kơ ană plơi pla kơ ƀing ta. Kiăng pơčah tơdruă ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n mông anai tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp brơi ƀing ih thâo hluh kơ abih bang bruă. Laih anŭn hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Biă dah tŏ tui. Rơkâo kơ ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi ƀing tơpul pô lăn ñu hmâo hiăp. Laih anŭn ră ruai kơ kênh Hbông News kơ kâo ră anai, biă dah anŭn hiư̆m pă brơi ƀing ih rơkâo ƀing ta krăp hmư̆ laih bơni lu. klĕ pơčut pơ anai, hmư̆ pơ anai klĕ pơčut pơ adih. Tơlơi anŭn lĕ kiăng răm tơdơi. Tơdah pô hlơi thâo, pô ñu ngă tơdơi anŭn, arăng mơ̆ng mă anŭn, hmâo pioh ôh lah. Ƀu rơpa mĕt. Yua mơ̆ng ta ngă tui anŭn ñu ƀu thâo jing pơdah lŏn ta. Tơdah ta ƀuh bruă ñu ngă tui anŭn, ƀu jăm jơ tui anŭn, ñu mơ̆ng arăng tơlơi anŭn anŭn. Ană pơkă ñu hlâo anŭn yơh. Ană pơkă anŭn. Anŭn anai ñu jing pơkă. Anăm mŭt ta ngă anai deh, anai deh pơtih anŭn. Anăm mŭt pơ anai mŭt pơtih kơ kar anŭn. Pơr klĕ mơ̆ng ta pô, yua kơ anŭn, yua kơ anŭn anŭn. Ñăp ñik klĕ tơdruă ta pô. Tơlơi anŭn. Ôh, yua lĕ, net anŭn anŭn. Mĭn ta. Tơlơi anŭn. Ôh, lĕ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn, hơjăn, hơjăn yơh. Tơlơi anŭn thâo set ep. Mă anai. Kâo pơkă lĕ abih bang ayŏng adơi ta. Anŭn kâo pơkă lĕ abih bang ayŏng adơi ta. Kâo pơkă. Kâo ñe, kâo kiăng lĕ biă, kâo wơr ta sa dơ̆ng, kiăng lĕ kâo hluh. Yua lĕ jơnum pơdih, kâo anai. Jơnum pơdih, jơnum pơdih. Klĕ anai, klĕ đaŏ ră hŏ. Kâo kiăng lĕ sa, kâo wơr dơ̆ng. Biă dah yơh ta mă, biă dah ta mă, brơi kâo mĭn. Mĭn lu. Ôkê, anai, klĕ đaŏ. Lu klĕ đaŏ. Dah yua anŭn, ta ƀu lĕ ôh yua. Anai, dah klĕ đaŏ. Ñu lĕ ƀu thâo čang čong wang gah. Ƀu thâo čang wang ôh ñu lĕ. Dah klĕ đaŏ. Tơdah ih ƀu čang wang, wang ih hmâo, gah ih hmâo lăm. Sang ih, ih kiăng hmâo sa wă ană ƀơ̆ng ih kăm mă ih čang wang gah. Anai jĕ. Ih hmâo tơlơi wă. Ih ƀu anai jĕ ih hmâo tơlơi wă. Tui anŭn lah. Ih ƀu. Ih dah ƀơ̆ng mă. Ih anai jĕ ih. Aleh ruk lĕ. Ih sa wă gah ih ñu anăp. Yua ih jĕ anai nao. Ƀing mơ̆ tơƀơ̆ng mơ̆ tơri hơ̆k tơri anai jĕ. Tơdah ih mơ̆ čong gah čong ih biă ih. Ih ƀu anai jĕ ôh. Tự nhiên brơi tơƀơ̆ng mơ̆ tơri. Ih anăm mơ̆n. Yơh. Anai ih ƀing ta thâo yơh. Brơi ta mĭn rup anŭn. Klĕ đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Yuan đaŏ tŏ đaŏ tŏ ñu jing sa. Tơdah Jrai đaŏ lu klĕ đaŏ. Rup lĕ pơ čar Mi. Klĕ anŭn đaŏ ñu ngă khua mục sư. Klĕ anŭn đaŏ ñu ngă khua mục sư ñu. Ngă gĕt khua ôh. Mơ̆ ta ngă hơget lŏn čar, kơnang Ơi Adai ri. Kơnang Ơi Adai ri. Anăm hiăp ôh, ơi anŭn. Yua anai. Kơnang Ơi Adai ri. Akŏ tơhil mơ̆n. Yêsu pô tơhil mơ̆n. Mơ̆ng kơnang Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai pô, anŭn Ơi Adai pô tơhil mơ̆n, ƀiă ta anŭn lui sat. Yua hơget Ơi Adai pô tơhil, anŭn Ơi Adai pô tơhil. Sang Ơi Adai anŭn ƀu brơi, mơ̆ng glô čar anŭn, mơ̆ng sang Ơi Adai anŭn. Ƀơi yơh, lĕ anŭn Yêsu nao pô, ƀu jing glông. Ñu hil. Ƀiă ta kar kaĭ mơ̆n, tơp jĕ anŭn lui. Ta nao Ơi Adai. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, ta nao, ta ba glĕ lŏn čar. Mă glĕ lŏn ta pô. Ha, ƀiădah anai, hiam mơ̆ Ơi Adai brơi, ƀiă anai dơ̆ng. Tơlơi đaŏ kơ pơ čar Mi anai lu. Ta anăm ngă tui ôh, hrup lĕ ih lĕ ih lĕ anai. Mă tơdơi. Ƀiădah anai, anai jum tih, ih lĕ pơ anai. Jum tih pơ anai. Tơlơi đaŏ anŭn, jum tih pơ anai. Tơdah tơl lu, tơlơi đaŏ sa, anai. Ƀiădah anai sa jơlan. Ƀiădah. Ƀuh, ngă ñu ƀu djơ̆ ôh. Ñu hơget ƀu djơ̆, anŭn hăng Yuan, anŭn hăng Malaki. Malaki, ñu rai plư ƀing ayŏng adơi ta. Ôh, ta lĕ Campuchia anai, ta arăng mă tŏ. Anŭn sô Yuan ngă anŭn, ta arăng. Tui anŭn, ta anăm ngă tui ôh, mă ngă pơnăp dih. Tơdah ta ngă mŭt biă ƀơi hiam ôh. Kơ ih tŏ, kơ ih tŏ. Tŏ ƀơi anŭn, hiăp mơ̆ng YouTube ƀơi anŭn. Ƀu djơ̆ pran tŏ, mơnê anai. Anŭn lĕ yua tơ, tơm ta. Mơ̆ yă pran jua ta biă. Tơ ta plih kơ, tơm ta ngă jing sa. Pô bĕ yang khua ta mă čăm rup anŭn. Mă čum. Rup anŭn, mă jing ga. Abih bang ƀing ta ƀơi ih anŭn. Yua kơ ƀing ta ƀu ka thâo lu anŭn ƀiă. Tui anŭn yơh. Ha. Ƀing ta lĕ, ƀing ta mă sơ̆n. Lu yơh. Ha, ta khŏm pơpŭ anai rai gơ̆p ta. Ta nao sa pran jua. Ta nao mă ôh. Pruih, pruih. Biă hơr pô mă čăm. Khua ta mă čăm. Biă. Ta lĕ đuaĭ ƀing pơ. Hip anai rup pô anŭn. Khua ta mă čăm. Ngă ôh ƀai anŭn. Ƀing hiam ôh. Mă anai djơ̆ lơi lơi. Ih khŏm lĕ yơh, dŏ ngă YouTube kĕ. Pô thâo kơ ngă, pô khŏm lĕ mă, pô mă kiăng ôh ƀai anŭn. Ƀai dih, ƀai dih anŭn, dua ta pô dih. Ƀai anŭn dua ta pô. Lĕ ih lĕ. Anăm ngă ôh YouTube pơ̆ng, ta kiăng pơ̆ng. Ta khŏm nao djơ̆ ta jơlan, abih bang ƀing ta. Sa pran jua, ih ai, ta Yuan, ta wĭt, ta bơni, ta pran jua, mơ̆ hiăp lĕ, dơ̆ng ta jing ñu kơ či dơ̆ng, brơi mơ̆ng ta yua lĕ pô, wơ̆t kơ abih bang ƀing ta jing djơ̆ mĭn. Ôkê, kơ či dơ̆ng anŭn. Anai lu. Lĕ dơ̆ng ñu hiăp yơh. Jing anŭn kơ mă yơh, yua lĕ abih bang jing mă anŭn, wơ̆t ñu hiăp tui anŭn, anŭn pơmă yơh, ñu pơhao tui abih bang. Ta pơ Mi anŭn, jing dua đảng ih, pơ Mi ih, đảng Dân Chủ, đảng Cộng Hòa. Tui tơlơi hiăp anai anŭn, tui dua jing hiăp anai, yua mơ̆n. Ñu lĕ anŭn Dân Chủ mŭt pơ đảng Cộng Hòa, Cộng Hòa anŭn mŭt pơ đảng Dân Chủ. Sĭt ñu mă sa đảng Cộng Hòa, anŭn Cộng Hòa anŭn yơh. Pơklah kơ ñu mơ̆n, ta tŏ lĕ. Dân Chủ čang tui ñu mơ̆n, Cộng Hòa čang tui ñu mơ̆n. Ta mă anŭn arăng sét sư̆, arăng hiăp lĕ anai anŭn, đảng Cộng Hòa hăng đảng Dân Chủ anŭn. Tơlơi soh anŭn, lu đảng Dân Chủ soh, mơ̆ng tơ̆k mơ̆ng đưm yơh. Tơlơi soh anŭn gah Dân Chủ. Pơ đảng Cộng Hòa anai anŭn arăng tui juă ngă sat anŭn yơh. Samơ̆ đảng Cộng Hòa anŭn kơ mơ̆ tơlơi soh kĕt tŏ. Tơlơi rơgoh, tơlơi mă bruă, tơlơi tơpă, tơlơi djơ̆. Ta sep anŭn, kơ đảng Cộng sản anŭn. Anai anŭn ta ƀu tơjing bruă, ta čah tơlơi bruă yơh. Brơi ta thâo pơpŭ abih bang, ta thâo plih. Anai yơh đảng Cộng Hòa, tơlơi rơgoh, tơlơi mơak, tơlơi mă bruă, tơlơi tơpă, sa jơlan anai. Tơlơi anŭn ƀu kiăng. Mơ̆ soh ih ta anŭn, mơ̆ tui ih mơ̆ pran jua mơ̆ anŭn kơ tui ih dua ñu hiăp anai. Pơmă kiăng. Yua abih bang ƀu anai anŭn ta anai lĕ ta hiăp lĕ ta kiăng kơ djai kiăng abih bang ƀing ta. Yua lĕ anŭn ƀu yua mă huan hiăp anŭn ôh, mă huan hiăp huan tuan soh yơh. Ƀu lĕ mă anŭn. Kơ ta čih hlâo yơh. Ta lĕ tơlơi ta lĕ, kâo lăng mơ̆ng kar kâo arăng nao brơi. Kâo ƀu či sa tơlơi yơh. Kâo mă kâo čang mă mơ̆ng ƀai anŭn čŭp ƀing bruă. Ƀing bruă ta ƀu tŭ dŏ, yang ta nao pơ anăp ƀing bruă. Ta lĕ sa, ta lĕ kơ lĕ. Anŭn thŭn ta tha lĕ, sa plơi đaŏ ta sui lĕ. Ta tơƀô̆ đa, tơƀô̆ čar Mi đa tơƀô̆. Ră lĕ ƀing ƀai ta lĕ, anăm mơ̆ng đưm tơƀô̆. Anŭn ta nao, ta lĕ tơƀô̆ ƀing nao, kơ ƀing ta lĕ sat ta nao. Ta nao pơ anăp yơh. Tui ƀing anŭn tui kâo, ƀing kâo. Ok, anŭn yơh, ta yơh. Ok, anŭn. Anai lah, pơphan mơ̆ng čô anai, anai kâo tơña hĭ yơh, tơdah mơ̆ng kâo mơ̆ ƀing tơ ta hiăp lu, ta ding anai, mơsa lah, anŭn hiăp anŭn mơ̆ hơwan anai, lah tơngan anai, mơ̆ kem, lah tơngan lu ƀing tơ ta hiăp lu mơ̆ anai lah yơh. Lah tơngan anai ta ƀuh anai lah, ƀing bruă mă ta lah, anŭn kơ ƀuh anai, mơ̆ Sơn anai. Ñu pơhiăp đe mơ̆ng tơngan anai, ñu anai pơlăng kơ ñu support ƀing anŭn, ai kơ ta tĕt ta lah pơlăng. Yua anŭn lah, ƀing anŭn, Yuan Việt Minh, ñu hil kơ mơ̆ Sơn mơ̆ hai. Lah kơ čang hrĕ pơjeh mơ̆ Sơn mơ̆, čang hrĕ tah mơ̆ Sơn mơ̆, lăm ñu lah. Anai lah mơ̆ Sơn lah angkor anŭn lah. Kơ anŭn brơi ñu hrĕ, mơ̆ huĭ lah ta, mơ̆ huĭ kơ ñu čang ngăn ta mơ̆ mơ̆n. Tơdah anŭn lah, pơtă anai lah, anŭn. Mơ̆ huĭ ôh. Bruă mơ̆ Sơn anŭn ñu ủng hộ mă ai khua ta tăm pet mơ̆n anai, laih dơ̆ng ƀing ayŏng adơi pơkŏn anai anŭn ăt ủng hộ anŭn mơ̆n, jơnum pơm pŭ anŭn mơ̆n, ăt num mơ̆n ƀing ayŏng adơi anŭn, anŭn jơnum đa lĕ. Anai lĕ mơ̆ tơlơi kling kheng, mơ̆ tơlơi tŭm ruă. Ta mơ̆ ayŏng adơi ta mơnao, ta mơ̆ mơ̆n, ta ayŏng adơi ñu mơnăn, laih dơ̆ng anŭn, mă wai lĕ anŭn, mă ngô. Ƀing ñu anai anŭn ta hyu kơ čŏk čơmơ ƀing ayŏng adơi tŭm ruă pơ čar Thái anai, laih dơ̆ng anŭn. Laih dơ̆ng sai, laih dơ̆ng ăt mơ̆ tơlơi hiam mơ̆n, phải mơ̆ tơlơi ƀu djơ̆ pơsao lĕ, ƀing ayŏng adơi pơ anai. Laih dơ̆ng tŏ tơlơi lŏn dơ̆ng kơ čang ră ruai kơ bruă anŭn ai khua ta pơtă anŭn ră ruai anai lĕ jing sa tơlơi yôm, tơlơi hiam yơh. Mơ̆ sa lĕ tơlơi anŭn, tơlơi nhân quyền lĕ mơ̆ng sui dih. Yua ta anŭn ôn hòa ổn định anŭn mơ̆ng bruă tơm dih. Khua sa khua dua dih anŭn sơđeh, čang ổn định sơđeh. Laih dơ̆ng anŭn, kơ pơm mơ̆ tin hyu mơ̆ng lŏ kah anŭn. Mơ̆ng anai tình hình ñu pơhiăp dih lĕ jing anŭn. Ai khua kơ Kơsor lĕ ñu ƀu djơ̆ khua ñu. Ñu lĕ jing thành viên của Liên Hiệp Quốc ñu. Ñu tơlơi tui ñu lĕ kah hăng ring thang mơ̆n ñu tơlơi tui anŭn. Anŭn kơ Kơsor. Pô khua anŭn jai pơm sang lĕ jing ai khua ta mă čăm lĕ yơh. Jing anai lĕ ñu rơngiă lĕ anŭn ta khŏm support ñu, khŏm ủng hộ ñu yơh. Ñu anai. Laih tơlơi anŭn, tơlơi tui anai lĕ ñu tŭ mơ̆ mơ̆n, yua kơ hăp tơlơi kơ hăp mă huan ñu ruai lĕ. Laih tơlơi pơblah ngă anai anŭn lĕ, lu ƀing ayŏng adơi mơ̆n kơ hyu ră ruai kơ bruă ta anai anŭn lĕ. Tŭ anai ta kơ mơ̆ tơlơi pơblah ngă lĕ, mơ̆ sa lĕ. Ta tŭ Việt Nam dih lĕ ƀing mơ̆ tơlơi pơblah ngă, tŭ mă ta lĕ. Ta khŏm čih mơ̆ kơ ta báo cáo. Čih mơ̆ báo cáo lĕ ta. Čih mơ̆ báo cáo, čih lĕ kơ rơbâo kơ anai, kơ rơbâo kơ anai lĕ. Ƀing ayŏng adơi čih mơ̆ báo cáo, anŭn brơi kơ anŭn ƀing anŭn ai khua ta pơtih lĕ, pơtô čih lĕ. Ta kơ rơbâo anai lĕ. Čih lĕ dơ̆ng lĕ anŭn ta brơi ta pơ anŭn mă sing, mă email lĕ kơ rơbâo ai khua mă čăm lĕ dih. Lĕ khua mă čăm lĕ anŭn ta brơi ta pơ anŭn kông krih hăng dih. Tơlơi hoạt động anai mă bruă anŭn. Laih dơ̆ng anai lĕ, anŭn tơ anai ñu ră ruai lĕ. Hiăp mă khua lĕ kiăng kơ mơ̆ mă tŭm ƀing ayŏng adơi ta tŭ mơ̆ng anŭn čar Việt Nam dih, mă mrô sô sang jơnum laih dơ̆ng anŭn. Rơkơi tŭm čô, anai tŭm čô, laih tơmơi tŭm čô. Tơ anŭn mơ̆ tŭ ngă mơ̆n bruă anŭn lĕ. Anai anŭn jing anŭn lĕ. Čang hăng ai dê thâo ta čung tơlơi tơpul ta mă bruă anai pơtă anai lĕ. Jing mơ̆ tơlơi jing sa kah mơ̆ng tơlơi anŭn ƀu mơ̆. Lăm ta tui anŭn thong kah mơ̆ huan ñu ră ruai anŭn. Ta pơkiăng mơ̆ huan ñu dan ta hiăp khua anai khua dih. Ta hiăp anŭn lĕ jing ai khua ñu pơ mă čăm lĕ jing ƀu hơr hiăp ta ôh. Ñu lă hăng kơ anŭn kơ lăn, yua dah anŭn ta hiăp khua dih khua anŭn ƀu hơr. Ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ ôh kah anŭn, ƀing đảng Cộng hòa anŭn. Ñu mŭt kơ đảng Cộng hòa tơ mơ̆n, mŭt kơ đảng Dân chủ tơ mơ̆n, ƀu djơ̆ ôh, Mi lĕ. Ñu ăt ñu pơblah hrơi mơ̆n đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ. Ñu ƀu djơ̆ hrơi ôh, ta mŭt đảng Cộng hòa, ta mŭt đảng Cộng hòa yơh. Ta mŭt đảng Dân chủ, ta mŭt đảng Dân chủ yơh. Ta ƀu dưi mŭt dua đảng ôh, tơlơi pơtă anŭn, lĕ tơ anŭn. Lĕ pơnăp anŭn, tơlơi ngă anŭn tin tức lĕ, mơ̆ pran jua, anŭn tơlơi hiăp dih, laih tơlơi pơhiăp ta anai ñu ƀu thâo luč ôh. Truh anŭn čô ta ñu ăt mơ̆, laih ta pơhiăp, laih ta pơtă pơtăn ƀing ñu. Ta hiăp mơ̆ng YouTube anŭn lĕ, mơ̆ sa anŭn lĕ. Ta kiăng lĕ ih ƀing ană ƀôn sang ta dih. Ta kiăng hưn pơtă brơi laih dơ̆ng anŭn. Yua kơ anai lĕ lu ƀing ayŏng adơi ta ñu anŭn wơl. Wơl khua anai, khua dih. Anŭn kah Facebook anŭn, anŭn YouTube anŭn, hơpông anŭn, news. Ñu ngă dih anŭn. Kơ pơhlak khua kơ tăm, kơ pơhlak kơ mă čăm tăm, kơ pơhlak kơ anŭn. Phơ tăm, kơ ček pơhlak kơ, kâo hiăp kơ ñu anŭn. Ñu hiăp mơ̆ng tơlơi mơ̆n, kâo hiăp kơ ñu, kâo hiăp pă lăi mơ̆ng kơ anŭn khua anai khua dih. Pă lăi anŭn. Pă lăi kơ ñu anai, kâo lăi yua kơ bruă ta anai anŭn, ih ủng hộ khua anai, ih anŭn ủng hộ khua anai, ih ủng hộ dua khua, pă dua khua, čuh, srah kơ lăi kơ tăm. Tăm lăng ƀing pơmĭn ñu pă ta, ta pơsŏng mă lŏn čar. Anai ñu ñăn tin mơ̆ kâo, kâo kơ̆t ñăn dah, ñu hiăp kâo, kâo hiăp, kâo kơ̆t hiăp, kâo kơ̆t hiăp kâo mơ̆n. Yua kơ bruă ñu ngă anŭn ñu gao dih kơ bruă phiăn dih anŭn. Kơ tŭ tơm mơ̆ng huă mơ̆ng pơtă dih anŭn, tŭ anŭn dih. Tơdah pơtă dih, yua dah anŭn, tŭ tơm mơ̆ng huă anŭn, tơm ƀing ayŏng adơi ta lu dih anŭn. Kơ mơ̆ng mă bruă pơtă ñu anŭn. Tơdah ƀing mơ̆ng ƀu mơ̆ lui lĕ, kơ mă tŏk mă pơ̆ ƀing anŭn čar anŭn Campuchia. Mă tŏk Campuchia lĕ, yua dah anai lĕ, mă lĕ, jing mă khua anai, ană tâo mă, ană tâo yap anai lĕ, mă David, ană jing mă Oanh. Lah tơngan mă Suboi, lah tơngan mă anŭ, mă Thơm. Jing anŭn, ƀing pơkă kơ, pơnăp kơ tơngan mă lĕ. Anŭn, bruă anai lĕ, kâo ăt čao lĕ, dang thâo, mă, ƀing hiăp, ƀing kơ pô dih. Yua anŭn, kâo mă bruă kơ tin tức, ƀing lĕ kơ anŭn, ta hiăp lu, pơdih anŭn, đa kâo tŭ ngă, ƀing ñu kâo mơ̆n đa, anŭn lă. Tŭ, ta tơña, anŭn tin tức ñu kâo ña, kâo lĕ pơdih, hơmâo, kâo lĕ, ta tŭ kơ čang hmang yơh. Yua kơ anŭn, kâo tin tức lĕ, bruă hiăp lĕ. Mơ̆ng ană ƀôn sang ta dih, dih ƀôn ta ôh, dih ƀôn mơi ta ôh, ƀôn ta, ƀôn sang ta brơi, dih ƀôn mơi ta kơ mơi thâo ngă hră brơi ta ƀă, ƀă dih anŭn lă. Anai kâo pit, anŭn kâo pơklaih, kâo dih tơlơi anai anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing ta. Anai kâo hiăp biă dơ̆ng kâo anai, jing, anai kâo bơni kơ abih bang ƀing ta. Kơ mi bu mă kơ bu kơ nama. Cek kơ ñu dah mă kơ mă lăk ñu hiăp mi wa. Tơmơ̆n anŭn kơ lăi ră ruai lah. Anŭn mơ̆ pơkŏn ta pô čun anŭn ta čun. Pơdah. Tơlơi anŭn kâo mă kiăng mă anŭn, kâo mŭt anŭn kơ hiăp, anŭn kơ kar hăng ơi khua ta hiăp. Anŭn tui mơ̆ lĕ. Wơ̆t kâo pô, jing anŭn, pô lĕ, jing bruă hăng ơi khua hăng kâo anŭn jing anŭn, ƀu djơ̆ lĕ, tơtơt mơ̆ kâo dŏ hăng ñu yua ran anŭn. Anŭn pô Washington anŭn kĕt djăp tơlơi anai jing ñu anŭn. Kơ ta anai, Department, Congress, Senator, Freedom House, djăp tơlơi anŭn jing ñu ta čă tui lĕ tơlơi bruă ñu ngă anai, ta ƀuh lĕ. Tơm tơlơi bruă anai ơi khua. Ta anŭn khua khua kơ ƀơ̆ng čar Mi anŭn tổ chức kơ. Sa anai anŭn tơlơi ñu khua, ñu khua yơh, tơma ñu nao, ñu ƀu nao, ñu truh, ñu ƀu truh. Pơčang ră glai ƀe anŭn. Tơlơi anŭn wir wir mơ̆ng čar Mi čar Ma Huan lĕ anŭn lĕ. Pơčang kơ ƀuh mơnuih yang prŏng, ƀuh mơnuih yang djru anŭn. Ai kơ pô anŭn jơ̆ lĕ kơ ră jik ră ñu. Ñu khăn tui tŭ mơnuih khua mă čăp ñu nao anŭn. Pơčang ră glai ƀe anŭn. Lĕ ƀing ƀôn ƀôn anai dơ̆ng sekarang ñu lĕ anŭn. Ƀing phung quốc tịch anŭn ñu mă bruă anŭn kĕt lĕ ñu dui nao ƀôn anŭn lĕ kĕt ñu kơ dui ña lĕ. Bruă ƀe anŭn lĕ. Arăng ƀu dui ôh. Anai ƀe anŭn ñu mŭt. Anŭn anai anŭn yua dah kơ anŭn mă bruă ơi khua anŭn lĕ. Ñu thâo dui mŭt ƀe anŭn. Ñu anŭn ña hăng bruă anŭn. Anŭn anai kâo mă ak anŭn yua dah mă anŭn ñu mŭt ƀe anai anŭn čang hmang. Anai pơnăp hơmâo pă tŏ dih dơ̆ng kơ ñan dah jing ơi khua dih mă bruă. Ta lĕ anŭn dăp dang dih hơmâo pă dih pơnăp dih dơ̆ng ñu. Ta jing. Pơnăp. Ta ƀu jing kơ bruă, mơ̆ng ta ƀu jing kơ bruă. Ta ƀu jing kơ bruă, Indonesia, ta ƀu jing kơ bruă. Malaysia, ta jing kơ bruă, Philippin. Mơ̆ng dơ̆m mơ̆ng ta anai, châu Á ta dih. Ta ƀu mă tui anŭn ta mă yơh. Hơmâo pă lĕ dih păng ƀing ta tui anŭn. Kâo mă kơ ƀing dih, hơmâo pă lĕ. Mă tui anŭn lĕ. Hơmâo pă yơh. Yua dah pô anai pô mă bruă ñu, pô anai pô mă bruă anai ñu lĕ ñu či nao mă. Kĕ lŏ čô ta dih mi lŏ, gơnam nao čô ñu lĕ. Čô ta gih jĕ. Ñu lĕ nong jih ñu nong čô dih jih. Anai ñu mă bruă. Čô anai ta dih. Anai mă bruă anai dua mă. Ta rong mông mi dih dơ̆ng. Yang ta mă bruă, yua ta dăp mơ̆ng dih, mơ̆ng ƀe, mơ̆ng Việt Nam. Dih arăng, kâo anŭn kâo wơ̆t arăng. Tui anŭn yơh, jing ñu lăi, ta čar ră glai ƀe anŭn, jing kâo mă, anŭn, bruă mă sơ̆t. Dih, kâo ta anŭn, ƀu djơ̆ lĕ kâo, bruă kâo hơlŏk, bruă mă sơ̆t anŭn, ñu ngă tong dai anŭn, anŭn. Arăng jua kơ pă kĕ, ñu tui bah yơh, ñu tui hiăp pă yơh. Ih, kâo ta tui anŭn, hơi ta ngă kar hăng ñu anŭn. Kâo ta, anŭn, ih yơh, anŭn tơbiă, anŭn, ñu rŭng răng mai, ñu. Ơ, ƀơi, anŭn. Cho lăp mă sơ̆n nă tai dêh. Ai ñu nă nuih nă lă. Ai ñu. Tai čă mă sơ̆n. Em mă bên yang đưng. Khăp lŏn čar. Đưng lai. Mơ̆ng ngă bih băng ta kiăng. Yua ta kơ năm. Yua ayŏng adơi dŏ huĭ, yua ayŏng adơi dŏ hiư̆m. Anŭn lă, đa anŭn ayŏng adơi anŭn, ñu mĭn nă dŏ huĭ kơ nă. Kơ ayŏng adơi dŏ yŏng ñu, đa anŭn lă, ñu huĭ kơ nă, hê papa, pơră, hê pơjing kơ ƀu. Jing ñu tui anŭn, ñu arăng đưm nă, mơ̆ yơh, tơ ta, kơ đa arăng tơ ta pơră, hê khua, ñu jing tui anŭn. Arăng ƀuh lĕ, arăng ƀuh lĕ ta. Ñu lĕ. Arăng ƀuh tui anŭn lă. Kơ ta bĭt, pơră, hê khua, ñu ngă, arăng jing ai, ñu anŭn. Mă sơ̆n đưm tơ hĭ ja nă lao hĭ hơ̆ng hĭ lĕ, ñu anŭn ta. Huĭ lĕ, tơ hơ̆ng tơ. Ta lĕ, tơ kiăng pơră huĭ lĕ. Huĭ lĕ. Tơ ƀuh lĕ, ta lăp. Nă tơ anŭn nă, ta jing ñu pơmă ăt ya kơ mă sơ̆n ñu ta ƀuh, pơră hê khua, ăt ñu ngă tơdơi anŭn yơh. Tơdah ta bih băng ta ƀuh arăng jing hê khua, tơ ngă jing, tơ bih băng ta anŭn. Kơ lĕ arăng ngă yơh, mơ̆ng hê khua lă, jing pơră yơh ngă yơh ta anai. Anai arăng lĕ lăng ta yang jru ta yơh anai nă. Tơm anai dơ̆ng anai dih anai, hiư̆m pă lă. Gơ̆t anŭn. Kơ lĕ anŭn bih băng ba anŭn, anŭn ƀu kăn anŭn. Kơ lĕ, tơpai, yua dah anŭn, tip pai. Ñu ngă, ñu ƀu jing, anŭn, ƀu ăt dih jing anŭn ƀu yơh. Ăt dih ngă, ƀu kiăng, ƀu jua, ƀu mơ̆n. Ăt ƀu huĭ lĕ, tơng anŭn lăng, anŭn lăng. Yua dah kơ ƀuh anŭn lah. Kơ arăng thâo lĕ anai anŭn, pơnăp lĕ anŭn. Dah. Ta ja lĕ. Ta ngă đang ja ja lĕ, arăng hư̆ lĕ ta lĕ. Kơ lĕ, anai ôh, pơ anai, pơ anai ôh, ngă ôh. Ta dah ja lĕ kơ hlâo mĭ, krip čăp lĕ kơ ta anai mĭ hlâo, bơ̆t dâu gih wăt dŏng. Ta hmâo lĕ lui jru, ta hmâo lĕ lui, jing brơi ta. Ta lui jru anai ta ja kơ, samơ̆ ta hmâo kông dŏng lu, čar anai čar adih jru ta, kơ ta anŭn wĕ. Sura čuê na ta pô lu kơ, samơ̆ ñu ƀu mŭt hăng ta ôh, anŭn ñu ƀu gŏp hăng ta ôh, ta čang rơmang gŏp. Tŭm kơ sŭt anŭn. Ta lĕ gŏp čuê na, čuê na ta tơl lĕ mĕ, đe ta pah lĕ wĕ. Ih năng mă, đe ta pah kơ čuê na. Čang kơ gŏp, ta thâo gŏp ôh. Lăng jing ngă tha, thâo jing gao, lĕ hiăp pơ̆ng pah, djơ̆, bĭ bĭ lĕ hiăp pơ̆ng pah. Ñu lĕ pô anŭn lĕ pô thâo gŏp anai rĕ, pô anŭn lĕ hiăp lĕ pô thâo gŏp anai rĕ. Ih pran jua ñu pô, tơ pô ngă ta, kơ ñu dah bah ta, lĕ mă pô ngă ta. Lĕ ta kiăng pơgum gŏp pơ̆ng tha ta. Čang kơ thu lă dih sô rĕ. Anŭn anai lah, ta jing ñu pô thâo jing bruă, anai mơ̆ng anai pô anăp kơ mă ăt, yua dah mă anŭn ñu čang rơmang anai, lĕ anŭn bĭ băng bĭ yŏng dêh anai, tơ ăt čang rơmang mơ̆n pơgih. Ñu pơhiăp anai, wơ̆t ƀing mă jaga. Ñu hiăp tui pơdah. Tơm lĕ kơ bruă pô ñu anai. Mă jaga, mă mĭt, mă tơ̆n. Rup lĕ mă muñ anŭn jing ñu tăn mơ̆n lĕ lah. Lĕ lah anŭn mĭt ta. Kơ pơjing. Ñu pơjing anŭn, ñu. Tăn mơ̆n ñu. Ơi, hăng mĕ anŭn lah, ba ñu anai yơh, mă ñu. Ñu ăt thâo kơ pô tŭ, ñu tŭ mŭt tŭ, ñu aju tŭ. Pơpŭ, we respect. Ta dưm anai bruă ta pơpŭ yơh. Anai kơ pơpŭ ñu pơpŭ ơi khua yơh. Ơi khua anai đam. Ơi khua ƀu hmâo kơ lông, ƀu hmâo kơ rơgơi, ƀu hmâo anŭn ôh. Samơ̆ kơ dưi ñu prŏng, arăng kơ lĕ ñu wang. Pŭk wang prŏng. Čang dưm lĕ khul. Yua kơ ta pơthâo yua ta. Ta năng ôh wang năng khul, ƀu kiăng ôh anai lĕ, gŏp ană lĕ. Ƀlĕ lĕ arăng ƀu kăn. Anŭn anŭn lĕ. Ta ƀu thâo yua, ta lĕ anŭn anai ta ƀu thâo pơpŭ. Anŭn anai bĭ băng ƀing ta, ta dưm anai kla ñu pơdih anai bĭ ta anai. Pơpŭ yơh, bruă anai prŏng hơget anŭn. Kơ pơpŭ gih, pơpŭ mơi pô anai, mơi pơpŭ anŭn gih anŭn. Ƀu djơ̆ anai anŭn mơi ôh. Kla prŏng mơ̆ kơ gih anŭn mơi ôh, gih ta prŏng mơ̆ kơ gih ƀu hmâo lah. Bĭ băng ti dơ, ti dơ đe, pô mơi anai, anŭn anăp plơi mơi hăng anŏ. Ƀing kông an. Ti dơ kơ ƀu rĕ. Ngă anŭn rĕ kơ ƀu rĕ. Kiăng kơ anŭn rĕ kơ ƀu rĕ. Lĕ soh, kông an soh yang phak kông an. Anăp plơi soh yang phak mă plơi. Ñu mă ti dơ, ti dơ. Anŭn anŭn lah, čang lĕ bĭ tăng ta mă bruă, mă bruă năp plei ta. Mă bruă plei ta, di dơi, di dơi. Mă bruă, yua ta. Arăng lăng na re na pô. Bruă plei ta. Jơmur bruă mă na mi ngă ta. Siapa nggak ada siapa? Pernah banyak satu nih, dari Lampung Tano. Kena ini dah. Oh, ini dah.